समदिरकुन जय सेवा दादालीर। तना तोड़सम कैलास गुरुजी, टीचरु, गवर्नमेंट टीचरु, तना जातितुन लासी चोकोटना विचार अनुभव मंता। मावा जाति बान सुधरे मायर इंजेर वनुंदी, दी पाटा रूपने वोरु दी इंटरनेट, गूगल ऑप्शनदल वोरु तयार कीसी पाटा रिकॉर्डिंग कींतोरु। बारी तेके स्टूडियोदगा सोंदना इतेके कोन्नी खर्च लागंता, काबट्टी अचोर वेरे खर्च लागवालते नना गूगलतल उंदी इनकीसी रिकॉर्डिंग कीका इंजेर वनुंदी चोकोटना विचारदे वोरु रिकॉर्डिंग कीसेर मंतोर। समदिरकुन जय सेवा। तेके नना 300 पाटा, कोया पाटाने गोंडीते लीकितोन। सद्विचार इनवालु पाटा अनि गोंडी, नावरकुन मोटिवेशन कीले मैसेज लीकितोन। ते अवेकुन पाटा रूपने तचे मंतोन। ते 300कुन पोरोने लीकितोन। अनि रोजी उंदी रंड लीकीसेक मंतोन। ते नावा इन पचोको दांता, उंदी रिकॉर्ड आंता, उंदी महिनामेटने 50 सुन पोरोने पाटा रिलीज कीतोन। अंते, उंदी महिनामेटने। ते आने, ते वायवाल काही रोजने उंदे पाटा वायवाल मंता, आने मा जंगुबाईन आसरी उंदी पाटा, ते तो ओम जंगुबाई, श्री जंगुबाई, जय जंगुबाई। इतेके, ओम जंगुबाई इंजेके इतेके मरट ओम इंजेके जंगुबाई काल करतेके मावा मेन रोपो बत्ते बेमारी मनतो अदु मागाटल पेसी दांता। आने श्री जंगुबाई इंजेके इतेके मागा श्री जंगुबाई ये काल करतेके मा रोपो बते मा रोतागा कोता सिले बताई सिले ते माकुनु सायकार वांता। आने जय जंगु इंजेके इतेके मावा मरट रचिते सोतेके मावा जय जय आंता। मरट मावा बतकाल गिरा पावे मांता, बाहरी सोतेके जय जय आंता। हाने ओम जंगुबाई, श्री जंगुबाई, जय जंगुबाई, ओम जंगुबाई, जय जंगुबाई, श्री जंगुबाई, ओम जंगुबाई, श्री जंगुबाई, जय जंगुबाई, ओम जंगुबाई, श्री जंगुबाई, जय जंगुबाई। ये काल करा।